Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025, October ni 23 tlawngkai ni li zingah cun Matupi ih fimzirnak lam hohatu pawl MRO in an kai. KIA Battalion ruknak hmunah ralkap council in bom an thlak. Phakan peng ih mipi umkhawmnak ah ralkap in meithal an kap ciamco. Maungdaw ah ralhrang ARSA pawl in mawtaw veivak rak nam in mipi an that. Ayadaw ah ralkap council gyrocopter in bom an thlak. Myawaddy ralkap pukpikah ruangah nufa an thi. Leitlun thuthang ah North Korea in ballistic missile a kap suak. Cun a netabik ah Chin Info theihkauhnak kan run ther ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Matupi ih fimzirnak hohatu pawl MRO in an kai. MRO timi hriamkai pawl in Chin ram thlanglam Matupi peng ih fimzirnak lam hotu sayamah pathum cu October ni 15 ni ihsin hranhram in an kai ih tu tiang an hreng tang lai tiah theih a si. MRO in tu vekin sayamah pathum an kaihmi parah Chin National Council Matupi cun mizan sun October ni 22 ni ah khan hitin thusuah an tuah. Thusuah number pathumnak 2025, a pakhatnak, Matupi peng fimzirnak board member sayamah New Happy ICNCC ih ramkulh fimzirnak board information hotu le Matupi peng fimzirnak board ih sung ṭuan ṭuan rero laitu. Sayamah Isui, Matupi peng fimzirnak board ih sumkiltu. Sayamah Naomi, Matupi peng fimzirnak board ih training petu pawl cu MRO ti ih ko aw ralthuam kai mibur khat in ni 15 thla 10 2025 ah dik lo zet ih an kaih cu kan dem nasa a si. Pahnihnak, Matupi peng sung dothlengnak thazaang a simi pengpi uk hruainak, kilhimnak, sawmdawl committee, CDMR pawl, CSO zate kom aw khawm in Chin National Council Matupi ih kaihhruai awknak dan cu thlaruk sung a ruang kan rak zing hnuah ni 25 thla 1 2025 ah zate lungkim in kan nemhnget. Cuih CNC Matupi ih dan tuahmi vekin Central Committee khal ni 27 thla 9 2025 ni ah hlawhtling zetin kan hril thei. CNC Matupi hi 2021 kum ṭhalpau dothlengnak a thawk pek ihsi dothlengnak ih ṭan la tluan suaktu pawl ih dinmi a si ih a dan le a dun khal rampum huap dothlengnak ih kutkaih laimi a simi Federal Charter pakhatnak le pahnihnak, Chin ram dothlengtu pawl kom a simi ICNCC ih Charter ti pawl ih hmuitinmi thlunten dothlengnak lamzin dik par ih hrambun in kan tuah suak. Palinak, CNC Matupi cun dothlengnak ih kan tumtah bangmi bulpak siseh, pawlkom siseh tong vivo in dothlengnak zamrang ih hmasuah theidan lamzin kan hawl vivo ding. Pangatnak, CNC Matupi a rung suahkeh dan, a hlan khan ih ron aw derdo ten dan le dun khal zohkhawm vialvo le nemhnget tlangin Central Committee tiang dinsuah a si dan pawl cipciar in ramsung ramleng ih Matupi hrin zate le dothlengnak ih teltu mipi zate theih dingin a rei hlanah kan run pho lang cing ding. MRO pawl ih an kaihhrenmi sayamah pathum cu an sungkua pawl in va ton an tum nain MRO pawl in ton an rat sian lo ih hleiah ziang ruang ih kai an si ti khal an rel lang duh lo. Tuih an kaihmi sayamah pathum hi dothlengnak a thawktir ihsin CDM a tuah cihmi an si ih duhphorhnak tuah ah siseh, CDF Matupi din thawk lai ah siseh, meimuahtu lakah an rak tel. Matupi fimzirnak board member si in dothlengnak ih thawhlawk zet khal an si. Ralkap Council in Matupi ah vanzam hmang ih bom an thlak rero ih mipi an thlaṭem laifangah tu vekin MRO ti ko aw hriamkai pawl in dik lo zet ih an kaih hi dothlengnak kephet hrimtu an si ti ih an hmuh thu an rel fawn. KIA Battalion 6 hmunah ralkap Council in bom an thlak. Kachin Independence Army, KIA, Brigade 9 Battalion paruknak hmun cu mizan nazi 8 le minit 15 hrawng ihsin ralkap vanzam in bom a thlak rero tiah ralram thuthang hram pakhat in a rel. Myitkyina lam ihsi hung Y-12 vanzam in bom a thlak rero. Tu khalah a thlak rero lai, bom 40 tlun cu a thlak zo ding tiah mizan ih cu hrawngah khan a rel. KIA Battalion 6 hmun hi October ni 21 zing khalah ralkap Council vanzam in voi 36 rori bom a rak thlak dah. Hiti lawmam ih ṭan an khawhnak san hi Phakan peng Yuma khaw kiang ih kah awknak ah Kawl ralkap an cangsiat ruangah a si ding tiin KIA thawi naivaimi pakhat cun a rel. Phakan ralkap hmunpi Sirapok Kawl ralkap Operation Kawlam cu KIA le PDF ṭangrual in lamlak ah bawh in an rak nam. Cun mizan sun tiangah kah awknak a so sang zet lai ih mizan sun vial hmanh ah khan theihcin ah Kawl ralkap mi 10 tlun an thi ih hliam ngah pawl khal bawmtu ko in an thiar aw rero tiah an rel. Cuti an dinhmun a siat ruangah mizan nazi 8 le khuai hrawngah Y-12 vanzam in bom a va thlak. Cun nazi 9 luan hrawng khalah a thlak bet lala ti a si. Phakan peng ih mipi umkhawmnak ah ralkap in meithal an kap ciamco. 飞机又开始了。哎，我们。哎，别回来！哎，别回来！ Mizan thim pek nazi 7 hrawngah khan Kachin ram Phakan peng ih lungkhin lungzuarnak hmunah mipi an umkhawmnak venglun laifang bat in Kawl ralkap rualkhat mawṭaw in an ra hruak ih meithal an kah ciamco ruangah mipi thlaphang mang bangin an zam lai social media an post. Ralhrang pawl mawṭaw in an ra thleng hruak ih meithal an kap ciamco. Mipi an hnot darh duh tla si men thei. Tuahmawhmi an neih le neih lo cu kan thei hrih lo, tiah Phakan ih laihlum pakhat cun a rel. Mizan thotho ah khan Mawsisa khua khalah hitin mipi umkhawmnak ah meithal an kap puak ciamco. Mawngdaw ah ralhrang ARSA in mawṭaw veivak an rak nam ih mipi an that. Arakan ram Mawngdaw peng ah mi veivak phur mawṭaw pakhat cu Islam ralhrang ARSA in lamlak lawh ah bawh in a sung ih to mipi khal an kai ih an that, tiah AA in thu an suah. Mizan sun October ni 22 sim lam kau ah khan Mawngdaw peng Chauhpandu khuami driver pakhat cu Yatih Taung peng Sidipin khua ah fangfai, siti, ci, hnakphek a lei ih mi veivak panga phur in khualam pan in a tlun zin ah Mawngdaw peng Myuyu khua ihsin nisuahnak lam Lilawn kiang an thlen laifang ah Islam ralhrang ARSA pawl in zinkap ihsin ralthuam thawi rak bawh in an rak nam. Driver le a mi phurhmi panga cu an kai ih an fangfai, siti, ci, hnakphek ti pawl khal an lonsak. Thilcannak hmun cu AA in an theih ve tein an va dawi thlun cih tikah an kaihmi lak ih Wuiwui Su le Nainai Sui cu meithal in an rak kap that zo ih Wuiwui Su ih ruak kiangah a fanu kum 3 mi te cu nungdam in an va ton thu an tarlang. An hawl peh vivo ih driver le a phurhmi mipa pakhat khal hriam hmatuar in an sarbet. Hi vek ih mipi veivak men rak tuahmawhtu ralhrang ARSA pawl cu AA in an net an zawt vivo ih thil umtudan kan run than vivo ding, tiah thusuah ahcun an tarlang. October ni 11 ni khalah khan Mawngdaw saklam kau ah bike carry mi pathum cu ARSA pawl in lamlak ah an rak kap. Mi pakhat cu a hmun ah a thi ih mi pahnih cu an hriamhma thawn an tlansuak thei, tiah AA in thu an rak suah dah fawn. ARSA le RSO pawl hi Bangladesh ram ih bukhuar in Rakhine ramri tluan ah an ra put lut ih AA camp pawl an ra kap, mipi an that, an kidnap, an hro ti vekin a phunphun in harsatnak an thlen, tiah AA cun October thla zarh khatnak ah khan thu an rak suah dah. Ayaro ah ralkap council gyrocopter in bom an thlak. Sagaing ramṭhen Ayaro peng ah ralkap council in gyrocopter le paramotor hmangin bom an thlak rero, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mizan sun October ni 22 simlam kau ah khan Ayaro peng thlanglam kau Maleta khaw kiangah Mongywa Namakha hmunpi si hung pok ralkap gyrocopter pahnih in bom a va thlak. Maleta le Kanyin khaw karlakah si bom an ra thlak. Kah awknak khal zianghman a thleng lo, operation ti vek khal a um fawn lo, tiah mipi ralkap pakhat in a rel. Hi bom an thlaknak ah mipi tuahmawhmi an neih le neih lo cu zinzoi rero lai a si ih, hi thuthang kan timtuah tiangah cun theihfel a um hrih lo. October ni 17 ni khalah khan Ayadaw peng Titchu khua ah vanzam in bom an rak thlak ih, civil mi panga an rak thi. Tuhrawng hi ralkap council hin tlunvan raldonak ah paramotor le gyrocopter an hmang uar sinsin ih, a hleice in Magwe, Sagaing le Mandalay ramṭhen lamah an hmang tam. Kan dung Tarincuat thla thul zan khalah Sagaing ramṭhen Chawng U peng ih Tarincuat sathau farvang mipi cu paramotor in bom an va thlak ih, mi 20 thi in mi 40 ṭha in hriamhma an ngah. Myawaddy ih ralkap pukpikah ruangah nufa an thi. Mizan sun October ni 22 sun dir luan deuh, nazi 12 le khuai hrawngah khan Karen ram Myawaddy peng Minlepan khua ih Kawl ralkap pukpikah ruangah kum 2 mi nauhakte le kum 32 mi a nu cu a hmunah kaa biak man loin an thi, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuisun sun dir luan hrawngah khan Minlepan khuasungah pukpi an run kap. Mipi umnak ah a tla ih nufate a hmunah an thi cih. Ralhrang pawl hi mipi khal hrial loin an bat a si hi, tiah Myawaddy ih laihlum pakhat cun a rel. Kan dungthla ni 26 ni ihsi khan Myawaddy khuakiang ih Minlepan, Phalu le Methodali khua pawl ah Kawl ralkap rual an lut ih mipi khal dimdoih lo ih an tuahmawh hlei ah thihhnawh drone le pukpi khal nitin an kap ih mipi nunnak le inn le lo ziangmawzat an siatsuah a si. North Korea in ballistic missile a kapsuak. Thlangta Korea ram ih an tuah dingmi leitlun ram hruaitu ziangmawzat an telnak ding Asia Pacific Economic Conference, APEC, ti an kawhmi a thlen naih cuahco caan zarh 2 vial a duh ah Sakta Korea cun a tuang rak thoter in ballistic missile a kapsuak hrim ve ngat a si. Tuikum May thla ah khan zohhniknak ah tiin voikhat a rak kap dah ih, cui hnu tuiṭum hi a voikhat kahsalnak a si. Thlangta Korea le America lamṭang ram pawl ih an kham rero cingin a tuahsuakmi ralthuam a rak kap suak hrim hi Kim Jong Un hin hro a suang ti cu rel ṭul loin a fiang. Hi ballistic missile a kahsuah hi mizan sun ah khan a si ih, ralthuam hmuhsaknak vek phun in an ram khualipi Pyongyang ihsin nisuahlam hoi in a kapsuak. Tuiṭum APEC tonkhawmnak ah hin Thlangta Korea President Lee Jae-myung le President Donald Trump khal tuiṭum ah hmaton in tonawk an beisei ih, President Trump hin China President Xi Jinping thaw khal in tonawk a beisei ti a si. Kan thuthang a net tiang ngai pawl hrangah theihkauhnak pakhatte kan run ther ta ding. Kan leilungpi hi tui zuk ih kan hmuh vek hin hitin kehkual in a her ih, nazi 24 cek ciah voikhat a her suak ti hi zapi ih kan rak theih dan tlawng khal ih kan rak zir dan a si. A ngaingai ahcun leilungpi ih a her cak lam hi nuam tete, nuam tete in sankhat hnu sankhat in a fung vivo asilole a muang vivo ti a si. Cuti a muan vivonak san tampi um thei lakah pakhat a simi cu thlapi ih hipnak in a rak awk kai ti a si. Leilungpi her speed a muan vivo lam hi kum 100 ah second 1 le point 8 in a muang vivo ti a si, second 2 kim lo deuh. Mithiam pawl ih rel dan ah a hlan a liam ciami kum million 600 hrawngah kha cun kan leilungpi hrang ih nikhat hi nazi 21 a rak si an ti. Cumi a muang vivo kei sun le zan tla thleng aw thei nawn loin kan hran tang rero kei ti lungphan tuk ding cu a si lo. Kan van ṭhat tawp ih kan dam rei tawp ah kum million 1 cu kan dam lo nasa ding. A hrimhrim ah mithiam pakhat ih rel dan ah kan leilungpi hi tui santhar ih cetthiamnak le thil khuasia a tam tuk ruangah a sa vivo ih, cui a satnak cun a sunglam ih a sa cia pawl khal a vun thawk bet tikah kan leilungpi amahte a speed muang vivo kha a rangter ve thung a si, a ti. Curuangah santhar scientist pawl khal in kan leilungpi a muang vivo nain tui a satnak ruangih a rak ran ve vivo mi hin a buk tawk thei kei maw ti hi an el awk ih an zohthlak rero mi cu a si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tuhrawng ka vun thok dekdo ih Wi-Fi internet speed a cak lo ruangah thuthang ka edit cia ṭheh mi ka vun post menmen hi a post sung hi nazi 3 le 4 kar rak a rei caan tla um ih, cuti ka tlai cingte khal ih thinsau zet ih in rak hngak ih in rak ngaisak ṭenṭotu nu le pa u le nau pawl, thinlung takten lungawi thu ka lo sim a si. Nan zaten sun ṭha ni hman nuam uh le.